Luŋgi duc myero ocung karacel, ote tuko karacel, ka woro yo camo lure piny. Cabinet ministers, ento tye nonok pe aromo gi duc. Pi jo a doŋ wok obino oko, gin doŋ abedo kanu. Jo okene abedo aŋo okene kan. Wi toŋe daŋ wan tye expecting ni gin abedo kakan. Kede welo okene ame olwoŋogi, kede wan ducu ame obino, bino anwoŋo kabedo. Wan omio cawa pi bino awele, ote kobo ni Adwoŋ Won Nyaci bino doŋ tuno kan cawa 6 me Uganda, onyo wero me East Africa. Lego moro atitidi, sermon moro atitidi, ame pe atero dakika apol. Ka doŋ lego otum oko, wan doŋ obino wot i gin okelowa, ame obedo official opening of office, ame Won Nyaci, His Highness, en ame bino telowa iye. Bino wot kede, en te ŋolo ribbon, a doŋ odonyo i office.